Pekaruma opaete tëtärä reta Brasil pegua, che jaeko cheree Andrea Segundo, aporomboe tecnicatura, jae romboarakuaa kuae yandereko espiritualidad jei vae. Yaikuaa katu kërai ñande ɨpɨ reta ñamotenonde yaikove ye vaerä. Jaeramo che aporomboe. Jaema roikuaaka kërai ñande ɨpɨ reta arakae oñemomɨräta ñeräro vae. Metei rami yaiko opaete guarani. Jae ñanerëta jae opaeteko kuae yaikuaa vae. Jaema yaiko cuatro puntos cardinales ko yaiko yande. Jae yande ñañoguae añave metei tëtärä yaiko vaerä. Ayerovia opaete kuape yayoecha. Jae ikavi ñañemomɨräta, yaguata kua ñane ñee jaeko yande popoka. Jaeviko ñande yaikuaa, ñaneku, yaechaka kërai yanderu omee yandeve. Jaema che ayeroviavi kuae ou Brasilgui, ou Paraguay, Boliviagui, ore argentino, kuape roï vae. Jaeramoko guarani yae yave, metei tëtärä, metei ñee yaroguata, jaeramo yayemboatɨ yaiko kavi vaerä yandepɨaguapɨ, jaema omee yandeve mbaetɨ ñakañɨ vaerä, ñañemopüa yevɨ, yaguata yevɨ. Jaema ñañono kavi tape. Yasoropai opaete tëtärä reta Brasil pegua. Che aiko provincia de Salta, che mbaetɨ kotɨ kotɨko yaiko. Jaeramo che mbaetɨ jae kua jae aikoape. Opaete ɨvɨ yande ñanembae. Yasoropai, añave jaeta kuae ñee extranjero. Muy buenas tardes a todos hermanos de Brasil, de Paraguay, de Bolivia. Hoy nos encontramos de nuevo todos, porque somos una sola familia. Y también este es el momento de levantar para caminar juntos, no olvidar lo que nuestros abuelos nos dejaron, la parte espiritualidad. Y el decir guaraní ya estamos haciendo levantar lo que es la espiritualidad. Y con la lengua, con la palabra que nosotros pronunciamos, es un alimento sagrado para mantenernos la salud corporal y espiritual. Es uno de los palos más maravillosos que tenemos, ñee, ñee, que es la palabra dulce y sagrado. Muchas gracias.